Jolo ma tapasahat mauliate tu Amanta Debata, ala didongani jala diramoti do hita, boi marpungu di pesta Bona Taon pomparan ni Ompu Sorta Uluan Purba, boru, bere, ibebere se-Jabodetabek, mardalan dohot denggan, sonang so haribo-riboan. Mauliate ma hupasahat hami tu amang pandita na patubegehon barita na uli tu hita tingki on. Tuhanta ma na mangalehon gogo di hamuna, mangalehon pasu-pasuna tu hamu amang, asa lam martamba-tamba angka na porsea di tonga-tonga ni huria i dohot sude portibi on. Mauliate ma hupasahat hami tu amang parmusik dohot song leader nangkaning dohot liturgis. Tuhanta ma na mamasu-masu hamu saluhutna. Mangkaning sonang hita saluhut, saluhutna pomparan ni Ompu Sorta Uluan Purba. Di hamu angka damang dainang, ompung doli, ompung boru, amang uda, inang uda, amang boru, namboru, lae, ito, sude ma hita na pungu dison, pomparan ni Ompu Sorta Uluan Purba se-Jabodetabek na adong di humaliangna. Mauliate godang ma hupasahat hami tu hamu, ala dilehon hamu do tingkimuna arga i, boi hita marpungu rap martamiang apala di tingki on. Sai dilehon Tuhanta ma di hita angka silas ni roha tu joloan on. Dilehon di hita sada ni roha. 2 taon lobi ma hita nuaeng na dijajah ni Covid-19 i. Balga do asi ni roha ni Tuhanta tu hita. Disalamathon do hita, boi hita pajumpang rap martamiang apala di tingki on. Molo dipaihut-ihut do perkembangan ni berita-berita ni na masa na 2 taon lobi ma on, sangat menyedihkan. Alai balga do roha ni Tuhanta i, disalamathon do hita, boi do hita pajumpang apala di tingki on, boi marlas ni roha. Tarlumobi ma angka donganta, angka natuatuanta, na so boi donganta marlas ni roha apala di tingki on, angka na marsahit. Asi ma roha ni Tuhanta, dilehon ma hamalumon di nasida, angka naung dipajojor ni bapa uda nangkaning. Suang songon i angka pinompar ni Ompu Sorta Uluan Purba, angka na simbur, angka na baru lahir, simbur magodang ma ibana. Boi gabe silas ni roha di tonga-tonga ni keluarga, tarlumobi di tonga-tonga ni hita punguanta. Angka na marsikola pomparan ni Ompu Sorta Uluan, sian sikola TK, SD, SMP, SMA, sahat tu perguruan tinggi, dipasu-pasu Tuhan ma sude angka pomparanna. Boi dilehon angka habistaron, boi annon sogot gabe regenerasi penerus ni punguanta on, boi padimun-dimunhon punguanta on, boi hita rap marlas ni roha, songon na nidok ni amang pandita nangkaning, boi hita rap rukun marsiamin-aminan jala mardame sonang. Suang songon i nang angka naung lulus sian sikola, angka na mangalului karejo. Asi ma roha ni Tuhanta, dilehon ma angka karejo na hombar tu lomo ni rohana. Songon i angka na mangalului rongkap, dilehon Tuhan ma rongkap ni nasida. Suang songon i nang